E ben, chei atrapà, d'ei pri o scooter po ini ba di Chere, ini ba de Churechei, e pouè en plache de pachà outre pe Chavièje, d'ei continuà en direcchon di Mayen de Conti. I projè ire d'aa amou pe Lodze, l'è un gîte, un abè, una chota. E pouè d'ei avoui dere que l'a ju de problema amou ouei, d'ei una copine que trale outre ouei, e pouè que l'ita renvoyà e pouè van pa a te paé po chen que l'a trala amou ouei, adon chen l'è una vergogna e me fe pa envie d'aa vere sti gîte de Lodze. Adon, en plache chei en rota pe un atre gîte, me rapeou pa exactamen que l'a non, ma l'è que l'a comme un peu men d'a zo por me, l'a de chapin e pouè de foulou, de frano principalamen, ma che ben caque dale e pouè aroue, chei jamais quinta différence l'a entremie una dale e una aroue. Ouei, l'è fantastique. Iu di chella chu o Servan l'è fran, fran biu. I jamais iu chen, l'è extraordinaire. Bon, vo j-acho e pouè continuiri aprei. Porta-vo ben. Bon, d'ei chondia dri ora u zo que d'ei ju. E ben, voué matin d'ei fé a vidéo po caouandri, d'ei una noua idei. Chi pa chen que vajo fere po deman, de totin una question. E pouè arei sta bon, decida d'aa vere o gîte de Lodze, por en fourni d'abò que i cambrada Bernadette Gross, que l'a trala u gîte, adon u abè, u a chota de Lodze. Comme d'abò que l'a ju de problema avoué o patron, d'ei chondia que vajio pa, porque bali d'arzen i moundo que chan pa che comporta? I semblerie que l'an congédia, adon acouli via sta marena que l'aye trala pacha 5 chenanne outre ouei, e pouè que chon ita renvoyà chen arzen, e chen l'è pa normal. Ora, ouè. Bon, e pouè aprei chen iro ita un pou rebogia de to chen, d'ei fé una tsanson. E pouè me chei de: chonzo renque a sti paquet que me fou rechivre. Adon, foudri aa po o te tsachié. E pouè chei ita outre pe Chen-Zerman, ma m'an bala renque un paquet en plache di dou. D'ei cha pru iu chen renque aprei, troa ta po morona. E pouè, bon, iro un pou grinzo. E pouè chei torna ou tsaoue. E pouè ouei l'aye de mujica afrouja di vejan, adon de Meg e di copin, avoué bramin de basse. Me chei mitu a buji po a dere que vajie pa, que l'ira tro fò, e d'ei you que l'an fé semblan de tsangie caque tsouja, ma l'an ren tsangia. Adon, chei inu chella, avoué chei ora, po cortegie, e bon, chei invisse. Adon moulo, j'hésite entremie aa u li e drumi tranquilamin e pouè torna deman matin, mèimo che l'a 6 j-ure, e charé en tout cas miu que de torna outre ora, pouè de m'enerva po ren che l'an pa forni de fére a feita. E bon, crijo que vajo drumi chella. L'a pa de rijon. E tsate, bon, amon pa etre troa gran ten choe, ma i drumon comme yo, e pouè i van fura. Crijo pa que l'é un gru problemo. L'an a mingié, e pouè i pouon chali a tsasie, comme uo. Ai, bon. Oui. Ire fran bio utre voi pe cunti d'ei fé de foto, ch'é ita rebugia in odre da iua. Non vi fran bien tanque u Cherei, e pouè o Chublazo, non vi e davo e montagne. Ah, o Chublazo peut-être pa, non vi o Cherei, e pouè me utre. Tota pari avoué o chei ni, tota pari d'amou vis, e pouè vis avoué. Adon, l'é possible de vère tanque chella. E pouè atramin, to depend du point de vue, non poche ben vère de votre biais. E tanque un plan, e tanque o va oui. E pouè, ouais, l'é fantastique. E chere de Dent Blanche pouè o Cervin, que l'a un boclon, comme, crijo que non po dere, una bosse, ch'o ratei. E pouè, oui, m'a impressionnà, hein. I bugia una brica prei de iu que a un atre gite, prison un po ate, po un platei de tse croa e chi pa que l'é 30 fran. L'é mei tse que ba pe ba chella pe a granzo, ma pe a granzo chi que l'an de beue platei, de beue assiette de tse croa, fromazo, bacon e unco, oui, bacon. Adon, l'é, i se conte, te po mingié a dou e pouè etre, te po mingié chou. Ma ba, oui, me semblie d'etre un pou un enteita coulon. Oui. Po engouja o mundo. Oui. E pouè, guilatot de Le fou et le professeur, una bona partia, a nei. Pouè l'è interessàn. De azo i conta, l'è pa tot avoué bramin de suspense, de azo i explique de tsouje, chin que tu sache porque l'è che conta. I pouè fére un bon foua, i va borlà gran tin a coja que te fetcha un gru bocon de bou, una grucha butse, un échier de guila. Adon, un gru mouè. E pouè, mouè, i va borlà gran tin, va continuà de borlà. I ouè una fioua de vin rodzo par, chi l'a probablamin 15 an. Chi l'è pa mei que chin, l'è unco bon, i va bien. I biu ren que dou vero. E ora, che i troua, a po continuà de lede. E pouè vajo drumì. Acouta radio, comme vo pouè avoué a musica classique. E pouè me sei di que fali enregistrà sti podcast. Che fejo chin l'è pluto po ai ocasion de cortegi patoué e pouè d'emplé sta ouenga. Atramin i pa mei de pratica. Avoué fou de Chorechei, l'a gnon mei avoué cui parlo. De iou atre zo que l'ai un drapo da Val d'Outa, da Savoué, adon peut-être que lo parlon patoué. Me voudri aver che parlon patoué. Seria interessàn. Bon. E ben, l'è tot po voué. Bona nei, bon repos, drumì bien. E tanque deman. A rever.